जि पद्मलाल श्रेष्ठ, जिगु पाखें न्ह्यसः थथे दु। थन ग नम्बर सैद्धान्तिक अवधारणाया खँय् यो बुँदाया ग नम्बरय् संविधानयात उपयोग याना धकाः थन च्वयातःगु जुल। संविधानयात उपयोग याना धकाः धायेबलय् संविधान झीसं स्वीकार यानागु जुल। जबकि झी नेवाः खँयात गथे याना उपयोग यायेगु अथवा गथे याना स्वीकार यायेगु, उपयोग यायेगु धायेबलय् स्वीकार याये थें जुल छगू खँ। अले मेगु, नेवाः स्वायत्त राज्य मंकाः संघर्ष समितियागु न्हापांनिसें इतिहासय् छगू निगू खँ बाहेक मेगु द लगे जूगु खः। थुके दुःख ताये म्वाः। गफ यायेगु दबुलि थें जुयाच्वं थें च्वं। थुके गम्भीरता ढंगं संघर्ष यायेगु, नां धाःसा संघर्ष समिति, तर ज्या गफ यायेगु दबुलि जुयाच्वंगु दु। थुके वाः चाय्‌के माल धयागु जिगु अनुरोध दु। अले मेगु थ्व न्हूगु पुनर्गठन यायेगु कार्यक्रम दुगु जुयाः थुकियागु संगठन विधान बांलाक दय्‌काः अले संगठन जिल्ला तक नं अथवा नगर तक नं क्वहां वयेगु संगठनात्मक ढाँचा दय्‌केमाः धयागु जिगु सुझाव दु। प्रेस विज्ञप्ति बुँदा नम्बर 3य् खँ न्ह्यथनादीगु खः। संविधान चाहिँ कार्यान्वयन याइगु झ्वलय् चाहिँ उपयोग याना गय् याना वनी धइगु विषयलय् आः संविधान कार्यान्वयन चाहिँ जुया वइगु अवस्था चाहिँ झीगु चाहिँ संविधानय् चाहिँ गुगु नं खँ खः, झीगु चाहिँ अधिकार मरु धइगु विषयलय् झीसं चाहिँ उत्तिकै झीसं असहमति प्वंकेमाःगु दु। अले छगू चाहिँ जिं चाहिँ छु इनाप याये धाःसा झीगु संघर्ष समितिलय् दुने छगू चाहिँ संविधान सभा बहिष्कार याःपिं पासापिं नं दु। संविधान सभा चाहिँ संविधान च्वये धुंकाः थ्व ठीक मजू, थ्व पुनर्लेखन यायेमाः धाइपिं पासापिं नं दु। संविधान सभा चाहिँ संविधान वये धुंकाः थुत चाहिँ आलोचनात्मक समर्थन यानाः न्ह्याका वनेमाःगु दु, थ्व झीगु मागत चाहिँ दीर्घकालीन याना वनेमाः धाःगु राजनीतिक दलया पासापिं नं दु। अले संविधान सभा चाहिँ एकदम उत्कृष्ट विश्वय् चाहिँ उत्कृष्ट संविधान चाहिँ जारी याःगु दु धाइपिं पासापिं नं सकलें छथाय् च्वनाः चाहिँ आन्दोलन न्ह्याकेमाःगु जुयाः चाहिँ समग्र रूपमा दक्वसिगु खँयात चाहिँ मध्यनजर तयाः झी चाहिँ मध्यम धारं चाहिँ झी वनेमाःगु जुयाः थुकिसिमं चाहिँ थ्व झीगु आन्दोलन निरन्तर वनी।